Sễq bán chũop cớp máh con acái Yiang. Sa-ỡn Yiang chuai hái tâng muoi tuần vớt. Máh alới ca chuai ranáq Yiang cớp máh con acái Yiang, hái bữn bán suan, dŏq hái têq toâq pỡ dống sang, dŏq tamứng parnai Yiang tâng poang tarưp nâi. Tâng ntốq nâi, ki có thể sa-ữi trỗ hái ruaih, hái rien. Ki ma tâng poang tarưp nâi la parnai Yiang anhoac anhia, cớp anhoac loah cứq, yỗn dũ náq hái têq la dáng parnai Yiang anhoac hái tâng poang tarưp nâi. Yuaq cứq hữm la tangái nâi ki sa-ữi lứq acán thũ phếq cũai hái, cũai sa-âm hái. Yuaq ma, cỗ nŏ́q ma bữn ŏ́c thũ phếq ma sa-ữi náq cũai la sapứl? La cỗ tian án tỡ bữn bữn parnai Yiang. Án tỡ bữn bữn parnai Yiang. Cỗ ngkíq tâng poang tarưp nâi ma hái rien la nỡm hái rien nâi, dŏq yỗn hái têq dáng, hái sa-âm puai parnai o tễ Yiang, tỡ la noap samoât samơi parnai o tễ Yiang. Hái hữm la một số cũai ki án ca sa-âm la puai la cayac. Tâng tỗp hái nâi bữn án ca sa-âm puai cayac, ki hái yũah sa-âm Yiang, ki ma hái ĩt cayac cũai sa-âm, ki hái sa-âm puai cayac, cũng bữn. Án ca sa-âm la puai la mpiq mpoaq, cũng bữn hỡ. Ma án ca sa-âm la tangái nâi cứq hữm la sa-ữi náq cũai sa-âm, ma án puai la tễ práq. Án puai tỗp, pỡq puai cũai, ma án tỡ bữn puai parnai o tễ Yiang. Cỗ ngkíq yuaq cứq hữm la cỗ tian la hái tỡ bữn dáng raloaih parnai o tễ Yiang. Hái sa-âm hỗi sâng, pai hái sa-âm tê. Ma hái tỡ dáng ntrớu ŏ́c hái sa-âm, yuaq hái tỡ bữn bữn parnai o tễ Yiang. Cỗ ngkíq la toâq ca túh coat toâq, tỡ la toâq ca hái ngua chóq cũai nâi cũai ki, ki hái táh Yiang. Tâng dỡi Yiang Yê-su cũng sa-ữi náq cũai puai Yiang. Ki ma cỗ tian alới tỡ bữn dáng parnai Yiang, vớt ki ntrớu anhia dáng? Alới píh chu. Alới tỡ ễq puai noâng Yiang. Ki ma Yiang Yê-su blớh Phê-rơ: Phê-rơ, nŏ́q mới ễ píh chu tê tỡ bữn? Tỗp alới 11 náq, 12 náq, anhia píh chu tê tỡ bữn? Ki Phê-rơ ta-ỡi Yiang Yê-su tâng Yang pún 6 rana 68 neq: Ncháu ơi, tỡ bữn noau hếq ễ puai noâng. Ống Ncháu toâp bữn parnai yỗn cũai têq tamoong mantái. Phê-rơ dáng raloaih lứq la Yiang Yê-su bữn parnai yỗn cũai têq tamoong mantái. Hái sa-âm tangái nâi la sa-âm parnai o tễ Yiang Sursĩ. Sa-âm parnai o tễ Yiang Sursĩ la nŏ́q? Hái sâng la parnai Yiang atỡng hái la tâng câu gốc Rô-ma pún 1 rana 16. Cũai aléq ca sa-âm samoât samơi parnai ki. Cũai aléq ca sa-âm samoât samơi parnai ki. Hái sa-âm puai parnai Yiang, tức là hái sa-âm samoât samơi parnai Yiang, hái noap samoât parnai Yiang, ki lứq chơ Yiang Sursĩ chuai amoong cũai ki. Dâu lứq la Yiang chuai amoong cũai I-sarel, cớp án chuai amoong cũai tỡ cỡn cũai I-sarel hỡ. Sa-âm samoât samơi parnai Yiang. Sa-âm puai parnai Yiang. Hái tỡ bữn sa-âm puai cũai. Hái tỡ bữn sa-âm hỗi sâng, ma hái puai parnai Yiang. Ŏ́c muoi ễn hái rien tâng poang tarưp nâi la cỗ nŏ́q hái cóq sa-âm puai parnai o tễ Yiang. Parnai o tễ Yiang ki la noau? Parnai o tễ Yiang ki la chính la Yiang Yê-su ơi. Tâng Yang pún 1 rana 1 pai nŏ́q? Yiang Yê-su, parnai Yiang pai nŏ́q? Parnai o ki chính la Yiang Yê-su ơi. Tễ dâu lứq, bo Yiang Sursĩ tỡ yũah tễng muoi ramứh ntrớu, parnai Yiang Sursĩ khoiq bữn chơ. Án ỡt níc cớp Yiang Sursĩ. Án lứq la Yiang Sursĩ. Yiang Yê-su chính la parnai Yiang. Khân ŏ́c sa-âm ma ŏ́q parnai Yiang, ki samoât ntrớu? Parnai Yiang pai samoât ĩn cuplốq ma satooh tâng cutễq sâuq. Án sa-âm tê, hái pai án sa-âm tê, nhưng ki án sa-âm tê, ki ma án ŏ́q parnai Yiang. Án tỡ bữn sa-âm la puai parnai Yiang ki. Toâq ca túh coat toâq, toâq ca ŏ́c nâi ŏ́c ki toâq, ki ntrớu noâng? Án táh Yiang. Án pê pahỡm, moâm án tỡ bữn la cỡt kia ntrớu yỗn Yiang dỡi tamoong án. Hái hữm ki la manoaq cũai sa-âm ma tỡ bữn puai parnai Yiang, sa-âm ma tỡ bữn bữn parnai Yiang. Cỗ ngkíq parnai Yiang atỡng la parnai Yiang la ŏ́c poang ayông rana hái yỗn hái pỡq. Parnai Yiang la sana yỗn raviei hái. Tâng saráq Ũat Khễn 19 rana 7 pai parnai Yiang chuai yỗn raviei hái. Parnai Yiang ễn la ntrớu? Tâng Ê-phê-sô pún 6 rana 17 pai parnai Yiang la crơng choac chuai hái. Hái hữm khân lứq ma hái sa-âm ma tỡ bữn bữn parnai Yiang, sa-âm ma tỡ bữn puai parnai Yiang, ki lứq samoât hái tỡ têq bán rêng ntrớu ma. Parnai Yiang la tỡ têq thiếu yỗn cũai sa-âm Yiang. Parnai Yiang atỡng hái tễ Yiang Sursĩ. Parnai Yiang atỡng hái tễ ŏ́c chuai amoong. Ma Phau-lô pai cứq atỡng anhia tâng ntốq nâi. Phau-lô pai: Sanua cứq atỡng loah anhia parnai o ca cứq khoiq atỡng anhia. Phau-lô atỡng níc. Cỗ ngkíq tâng poang tarưp nâi ma cứq yoc ễ anhoac loah hái tâng ntốq nâi la cứq hữm Sa-ữi náq cũai hái tangái nâi một số alới ca sa-âm ma chỉ có puai mpiq mpoaq, sa-âm ma puai con cayac, sa-âm ma có thể là puai la con lacuoi cũng bữn. Ki ma hái tỡ bữn sa-âm puai parnai Yiang, ki lớp yỗn hái. Hái tỡ bữn bữn parnai Yiang, ki lớp yỗn hái. Khân lứq hái pai lứq cứq sa-âm 10 cumo, ma hái ŏ́q parnai Yiang, ki ŏ́c sa-âm ki cũng tỡ bữn cỡt kia ntrớu. Cỗ ngkíq yuaq Phau-lô pai: Cứq atỡng loah anhia parnai ca cứq khoiq atỡng anhia chơ. Anhia khoiq ĩt parnai ki cớp sa-âm pacái lứq parnai ki. Ki ma ca Phau-lô ngcŏh con acái Yiang tỡ bữn puai noâng parnai Yiang. Sa-âm ma tỡ bữn noâng noap parnai Yiang, tức là tỡ bữn sabớng noâng, tỡ bữn noâng sa-âm ma puai parnai Yiang, ma sa-âm hỗi sâng. Tangái nâi hái một số cũai cứq hữm la sa-âm hỗi, tỡ bữn noap Yiang la Yê-su la Yiang ca cuchĩt tang hái. Tỡ bữn noap Yiang Yê-su la Yiang ca tamoong loah cỗ tian hái. Parnai Yiang pai la khân lứq hái sa-âm ma tun bữn parnai Yiang, ki chắc chắn la Yiang tỡ têq chuai amoong hái. Tâng Rô-ma pún 10 rana 9 toâq rana 10 án pai neq: Khân bỗq anhia ngin Yê-su la Ncháu anhia, cớp mứt anhia sa-âm samoât samơi Yiang Sursĩ khoiq yỗn Yê-su tamoong loah tễ cuchĩt, ki lứq Yiang Sursĩ chuai amoong anhia. Hái ỡt tanoang o yáng moat Yiang Sursĩ la cỗ mứt hái sa-âm án, cớp Yiang Sursĩ chuai amoong la cỗ nhơ bỗq hái ngin Yê-su la Ncháu hái. Ma khân cũai yoc ễ sa-âm, cóq alới tamứng nhũang, cớp parnai ca alới tamứng nhũang la parnai o tễ Yê-su Crĩt. Hái tangái nâi hái yoc ễ sa-âm Yiang la cóq bữn parnai Yiang nŏ́q. Khân lứq ŏ́q parnai Yiang la tỡ têq. Tâng Rô-ma pún 1 rana 17 pai yoc ễ hái ỡt tanoang o yáng moat Yiang Sursĩ, ki cóq parnai Yiang nŏ́q. Khân lứq ma ŏ́q parnai Yiang, ki hái tỡ têq khám. Tâng Cô-lô-sê pún 2 rana 6 toâq rana 8 án pai nŏ́q: Anhia ỡt yỗn khễuq, anhia rabán o, cŏh lơ cũai ĩt tuoiq chíq parnai Yiang tễ mứt pahỡm anhia. Ma cóq anhia yỗm parnai Yiang ntrớu? Cóq anhia yỗm parnai Yiang dŏq talor la cỡt samoât ĩn rêh tâng mứt pahỡm hái. Tangái nâi la hái hữm tangái parsốt nâi sa-ữi la tà giáo dŏq thũ phếq cũai hái tễ parnai Yiang. Bữn tỗp ki án pai án la tỗp Bap-tĩt hỡn tễ Yiang Yê-su, án pai. Bữn cũai ca pai la yoc ễ chuai amoong ki cóq la tu thân tích đức. Tức là yoc ễ chuai amoong ki cóq táq la ranáq o. Ki ma parnai Yiang atỡng hái, hái sâng la khễ lứq. Parnai Yiang pai: Khân bỗq anhia ngin Yê-su la Ncháu, cớp mứt anhia sa-âm samoât samơi Yiang Sursĩ khoiq yỗn Yê-su tamoong loah tễ cuchĩt, ki lứq Yiang Sursĩ chuai amoong anhia. Hái dáng tỗp sa-âm tâng vil Bê-rê. Tỗp sa-âm tâng vil Bê-rê, ntrớu anhia dáng alới táq, anhia dáng? Tâng Ranáq Táq pún 17 rana 11 án pai neq: Cũai I-sarel tâng vil ki bữn mứt lamên hỡn tễ cũai tâng vil Tê-salô-ni-ca. Alới tamứng cớp alới yoc ễ dáng samoât lứq tễ parnai Yiang Sursĩ. Ngkíq alới rien tâm saráq Yiang Sursĩ cu rangái, cỗ yoc ễ dáng santoiq Phau-lô atỡng alới lứq pĩeiq tễ parnai Yiang Sursĩ ma tỡ bữn. Ơ, hái hữm tỗp sa-âm tâng vil Bê-rê nâi alới rien níc parnai Yiang dŏq ễ nhêng thử máh ca cũai atỡng parnai Yiang pĩeiq tỡ bữn. Tỡ dáng tỗp anhia la anhia chanchớm tỡ bữn chu parnai Yiang la noau atỡng anhia pĩeiq tỡ bữn. Parnai Yiang pai khân lứq noau atỡng hái, ki hái tamứng, ma lứq pĩeiq ki hái ĩt, ma tun pĩeiq ki hái tỡ bữn ĩt. Ki ma con acái Yiang hái cóq ễr áiq yoc ễ rien parnai Yiang ĩn tâng Hội Thánh Bê-rê nâi. Vớt ki ntrớu, anhia dáng? Sa-ữi náq cũai I-sarel tâng vil ki sa-âm Yê-su Crĩt, cớp bữn cũai Créc hỡ sa-âm tê, dếh samiang cớp dếh mansễm ca noau yám noap tâng vil ki. Tữ ca Hội Thánh nâi alới rien parnai Yiang, alới bữn parnai Yiang, táq puai parnai Yiang, ki hái hữm la ranáq Yiang án toâr achỗn. Hái hữm tangái nâi cỗ tian máh con acái Yiang ma ŏ́q parnai Yiang, cớp sa-âm ma tỡ bữn noap parnai Yiang. Sa-âm ma tun puai parnai Yiang, ki nŏ́q têq toâr achỗn parnai Yiang? Nŏ́q têq toâr achỗn khân lứq ma hái sa-âm ma tỡ bữn táq puai parnai Yiang, cớp tun puai parnai Yiang, tun bữn parnai Yiang tâng dỡi tamoong hái? Ki sễq Yiang anhoac dũ náq hái. Manáq cũai sa-âm Yiang tangái nâi hái cần sa-âm puai parnai Yiang. Hái bữn parnai Yiang, cứq hữm bốn lứq yỗn alới ca sa-âm Yiang ma Yiang arô alới cỗ tian alới sâng parnai Yiang. Yuaq ma alới ca sa-âm ma puai parnai Yiang, ki parnai Yiang pai la Yiang Sursĩ chuai amoong cũai ki. Ma khân lứq hái sa-âm ma pai la đạo dòng ma la như căng thẳng, căng thẳng lứq. Alới ca sa-ữi đạo dòng ki la alới tự cao lứq, pai ô alới khoiq sa-âm Yiang dũn chơ, mpoaq alới sa-âm khoiq dũn chơ, ki ma alới tun bữn parnai Yiang. Cỗ ngkíq con acái hái, hái phải yỗn án rien parnai Yiang, puai parnai Yiang. Án ki nŏ́q bữn parnai Yiang, ki nŏ́q án tỡ bữn táh Yiang. Tỡ bữn ki ĩn vô loan noau pai la, hái sâng pai la cha chết thì hết đạo, tức là con sa-âm puai mpoaq, ki toâq mpoaq cuchĩt la con ki táh Yiang. Hái hữm la tangái nâi một số cũai có thể là cayac ieuq, ki lacuoi sẽ ieuq tê. Cỗ tian ntrớu? Cỗ tian lacuoi ki sa-âm puai cayac, ma án tỡ bữn sa-âm puai parnai Yiang. Cỗ ngkíq la sễq Yiang anhoac dũ náq hái yỗn hái sa-âm puai parnai Yiang cớp hái noap samoât parnai Yiang. Ŏ́c bar ma hái rien la cũai sa-âm puai parnai o tễ Yiang, ki ntrớu alới táq? Hái sâng la parnai Yiang atỡng hái la trĩh parnai Yiang, tức là táq puai parnai Yiang. Yiang Sursĩ noap A-praham la cũai bữn ŏ́c sa-âm la cỗ tian án táq ntrớu, anhia? Câu chuyện trĩh la đơn giản lứq. Câu chuyện A-praham trĩh Yiang Sursĩ, ma Yiang Sursĩ noap A-praham la cũai bữn ŏ́c sa-âm. Khân lứq ma ŏ́c sa-âm ma tỡ bữn trĩh parnai Yiang, ki lứq samoât la tỡ bữn têq apáh yũah bữn ŏ́c sa-âm, hái yũah bữn ŏ́c sa-âm. Hái pai sâng hái sa-âm ma tỡ bữn ŏ́c trĩh parnai Yiang la yũah bữn ŏ́c sa-âm. Hái dáng A-praham án trĩh Yiang Sursĩ đến nỗi ca Yiang pai mới chiau con mới yỗn chỗn cứq, la án táq, la sẵn sàng táq. Ki la manoaq cũai ca bữn ŏ́c sa-âm. Khân lứq hái ma bữn ŏ́c sa-âm samoât A-praham, ki ntrớu tâng Yacỡ pai? Ŏ́c sa-âm hái la ŏ́c sa-âm tamoong, ŏ́c sa-âm la ŏ́c sa-âm cỡt kia. Ma ŏ́c sa-âm ma tỡ bữn trĩh parnai Yiang, tỡ bữn táq puai parnai Yiang, ki ŏ́c sa-âm ki la ŏ́c sa-âm cuchĩt, ŏ́c sa-âm ki tỡ têq chuai amoong hái. Hái nhêng loah hái trĩh parnai Yiang samoât samơi ma tỡ yũah? Hái sa-âm Yiang, hái trĩh parnai Yiang ma tỡ yũah? Dŏq apáh hái bữn ŏ́c sa-âm, ki cóq hái puai parnai Yiang cớp noap parnai Yiang. Ki lứq samoât la, ki la cũai bữn ŏ́c bốn. Parnai Yiang pai cũai aléq trĩh parnai Yiang, ki cũai ki bữn ŏ́c bốn. Bar ễn la, hái, parnai Yiang atỡng hái manoaq cũai sa-âm puai parnai Yiang tỡ la noap parnai Yiang, ki hái tỡ bữn cuchiat táq atỡng parnai Yiang, ĩn Phau-lô pai. Hái noap samoât parnai Yiang, hái sa-âm puai parnai Yiang, hái tỡ bữn cuchiat táq atỡng parnai o tễ Yiang. Hái tỡ bữn cuchiat táq atỡng tễ, cũai yoc ễ dáng tễ parnai o tễ Yiang yuaq la, cũai yoc ễ sa-âm la cóq bữn parnai Yiang la. Tâng Rô-ma pún 10 rana 14 toau toâq rana 17, án pai neq: Ma nŏ́q cũai têq câu sễq, khân alới tỡ yũah sa-âm án? Cớp nŏ́q têq alới sa-âm án, khân tỡ yũah bữn sâng ntrớu tễ án? Cớp nŏ́q têq alới bữn sâng tễ án, khân tỡ bữn noau pỡq atỡng alới? Cớp nŏ́q têq pỡq atỡng alới, khân tỡ bữn noau chuai yỗn alới pỡq? Ma nhũang lứq alới yoc ễ sa-âm, cóq alới tamứng nhũang. Cớp parnai ca alới tamứng la parnai o tễ Yê-su Crĩt. Nhũang lứq la, tangái nâi hái con acái Yiang hái chỗi cuchiat táq atỡng parnai Yiang yỗn yớu. Ĩn hếq pỡq tâng tangái la chu cứp ki, ramóh dống sũ alới ca yũah dáng Yiang, la Anhi la chuai khân ĩt parnai Yiang dŏq ruaih yỗn án tamứng. Ki hái hữm la parnai Yiang ki toâp têq la tâu lu mứt pahỡm án. Parnai Yiang ki toâp têq la arô sabau cũai. Ĩn la cứq hữm sa-ữi náq lứq cũai Yiang arô alới, ĩn la mahỗi rien atỡng hái la pai cũai aléq sâng parnai Yiang ma Yiang arô alới pỡq sa-âm. Ki tangái nâi hái con acái Yiang hái sa-âm chơ, hái noap parnai Yiang samoât samơi. Parnai Yiang hái noap la parnai Yiang atỡng tễ Yê-su cuchĩt tang hái, parnai Yiang atỡng tễ Yê-su tamoong loah. Parnai ki nứm, tỡ bữn parnai aléq noâng yỗn hái ma vớt tễ ŏ́c ki. Tâm saráq Yiang chĩc atỡng tễ Yiang Yê-su, nứm hái noap ŏ́c ki. Ki ma dŏq hái têq sa-âm puai parnai Yiang, ki ĩn la parnai Yiang atỡng hái, pái ễn la cóq rien. Tâng tâm saráq Yiang nâi ki sa-ữi ramứh lứq. Khân lứq pai, ơi hái sa-âm puai parnai Yiang, ma hái tỡ bữn rien loâng tâng tâm saráq nâi, ki lứq samoât hái tỡ bữn têq dáng. Phau-lô pai neq: Anhia ĩt chơ parnai ki. Ĩt parnai ki tức là hái rien parnai ki. Phau-lô atỡng parnai Yiang hái ĩt, moâm chơ hái sa-âm pacái lứq ngê ki. Rien parnai Yiang la noap parnai Yiang, noau atỡng hái tangái nâi. Ĩn la parnai Yiang atỡng ntốq nâi, khân lứq anhia ma noap parnai Yiang ki ntrớu? Tỡ bữn pai Phau-lô atỡng, ma cũai aléq atỡng la hái cóq noap. Cũai aléq atỡng la cóq tamứng, ĩn tâng câu 11: Khân anhia sa-âm parnai o tễ Yê-su Crĩt, ki tỡ bữn ntrớu cứq atỡng anhia, tỡ la cũai ayững atĩ canŏ́h atỡng anhia. Tỡ bữn pai manoaq chấp sự atỡng parnai Yiang yỗn anhia ma anhia ayê án, tỡ la manoaq chấp sự atỡng parnai Yiang yỗn anhia ma anhia tỡ ễq tamứng. Ki hái tỡ bữn noap yũah parnai Yiang. Ma manoaq cũai noap parnai Yiang, ki cũai aléq atỡng hái la hái tamứng. Ma hái tamứng ki hái rưoh, hái nhêng thử, ĩn Hội Thánh Bê-rê, alới tutuaiq nhêng thử Phau-lô atỡng pĩeiq tỡ parnai Yiang. Hái rien parnai Yiang dŏq yỗn hái têq toâr achỗn tâng ŏ́c sa-âm. Tâng Hê-brơ pún 6 rana 1, án pai neq: Cóq anhia rien ŏ́c tamái. Hái sa-âm Yiang ma hái pai cứq khoiq dũ chơ, tỡ bữn cần rien noâng, ki cũai ki la cũai thua toàn bộ. Yuaq ngkíq hái chỗi rien noâng ŏ́c hái khoiq dáng tễ ngê Crĩt. Ŏ́c ntrớu hái khoiq dáng chơ hái chỗi rien noâng. Ma ntrớu? Hái cóq rien ŏ́c tamái ễn. Án pai khân Yiang Sursĩ chuai, khân Yiang Sursĩ chuai, sanua hái rien parnai tamái ễn. Hái cóq rien níc parnai Yiang. Hái cóq rien parnai tamái ễn. Hái hữm máh alới ca rien la giáo lý căn bản, alới ca rien Thánh Kinh căn bản, ki ma hái hữm vẫn rien thễm ễn. Hái tỡ bữn pai cứq khoiq dũ chơ. Ma Phau-lô atỡng hái tâng vil Ê-phê-sô, tâng saráq la Ê-phê-sô pún 4 rana 11, la án pai Yiang rưoh cũai dŏq atỡng hái parnai Yiang. Yiang rưoh hái dŏq cũai ca arĩen hái, ĩn Phau-lô ma arĩen tỗp sa-âm tâng vil Côr-ntô nâi, cớp hái tangái nâi ki bữn sũl Yiang, bữn chấp sự dŏq ruaih yỗn hái. Ma nhất là khỗm chấp sự, anhia ễ atỡng con acái Yiang parnai Yiang, ma anhia tỡ bữn rien, anhia ễ atỡng con acái Yiang, ma anhia tỡ bữn ruaih parnai Yiang, ki nŏ́q têq anhia têq atỡng con acái Yiang? Ma nhũang lứq anhia toâp la yoc ễ rien parnai Yiang. Hái sa-âm puai parnai Yiang, hái rien parnai Yiang nâi. Cớp ntrớu ễn parnai Yiang pai? Hái cóq cayớm parnai Yiang tâng mứt pahỡm. Tâng ntốq nâi Phau-lô pai, anhia ĩt parnai ki cớp anhia sa-âm pacái lứq ngê ki. Ma khân lứq hái ma tỡ bữn sabâng noâng, tức là hái tỡ bữn ĩt noâng parnai Yiang tâng mứt pahỡm hái nâi, tỡ bữn noâng parnai Yiang tâng mứt pahỡm hái nâi, ki Phau-lô pai anhia sa-âm hỗiq. Tức là tỡ bữn sa-âm noâng, la sa-âm puai parnai Yiang ma sa-âm hỗiq. Sa-âm hỗiq nâi la bữn ramứh sa-âm thôi, còn tún tỡ bữn dáng nŏ́q parnai Yiang. Ki ma Yiang ễq yỗn hái cóq cayớm parnai Yiang. Bữn manoaq cũai ayoaq ki, án tỡ têq parôm, án thâu chơ, ma châu án parôm. Chu ki án dớh níc châu án: Châu ơi, mới atỡng cứq câu gốc ntrớu nha, sũl Yiang atỡng tâng tangái nâi? Ayoaq ơi, tŏ́q nâi ca hếq rien tangái nâi. Ki châu án atỡng án dũ tuần. Ki chơ moâm muoi tangái ki ntrớu nang, án atỡng mục sư dŏq toâq pỡ dống án. Án pai: Châu ơi, mới atỡng mục sư toâq pỡ dống sa-óh hái đó. Nhêng thử cứq rien parnai Yiang nâi lứq pĩeiq ma tỡ bữn. Ki toâq vớt ki la mục sư toâq clơ, ki án ruaih parnai Yiang ma mục sư sâng dớt luôn. Cỗ nŏ́q ca ayoaq nâi ma tỡ bữn pỡq parôm rien, ma ỡt dống thôi ma dáng parnai Yiang? Án thuộc câu gốc. Ki ma tangái nâi la Yiang ễq yỗn hái con acái Yiang, hái phải bữn câu gốc, bữn parnai Yiang tâng mứt pahỡm hái. Cỗ ngkíq nhất là hái rien la muoi cumo bữn 12 câu gốc, ki ma sa-ữi náq cũai hái rien ki chỉ dŏq thi thôi, moâm vớt ki nheq chỉ tháng 12 chơ khlĩr câu gốc ki. Ki ma câu gốc ki la parnai Yiang ma ỡt tâng mứt pahỡm hái. Hái yỗn thuộc níc, dŏq trỗ, dŏq toâq hái pỡq chu tuu tayứng, hái ruaih parnai Yiang ki chơ hái, la yỗn parnai Yiang ỡt tâng mứt pahỡm hái. Cayớm dŏq ĩn Phau-lô pai anhia ĩt parnai ki, la yỗn sa-âm pacái parnai ki, cớp Phau-lô pai yỗn parnai ki ma dáh toâr tâng mứt pahỡm anhia. Hái dáng la cũai tễ mbŏ́q la cũai sa-âm Yiang, alới hữm raloaih Yiang tamoong loah. Alới sa-âm Yiang lứq la tŏ́q nâi Phau-lô pai sa-ữi náq cũai hữm Yê-su tamoong loah. Yacỡ nâi, Phau-lô nâi, moâm ễn la sa-ữi clứng cũai hữm Yê-su tamoong loah. Ki ma tangái nâi hái hữm Yiang Yê-su tamoong loah tỡ bữn? Tangái nâi hái tỡ bữn hữm Yiang Yê-su tamoong loah, ma hái hữm parnai Yiang nâi. Yiang Yê-su pai nŏ́q? Bốn lứq cũai aléq tỡ nai hữm án ma sa-âm. Bốn lứq cũai aléq ma noap parnai Yiang nâi, cũai aléq sa-âm ma puai parnai Yiang nâi ki. Yang pai nŏ́q? Tâng Yang pún 21, rana 24 toâq rana 25, parnai Yiang pai nŏ́q? Khân lứq ma chĩc nheq tễ dỡi tamoong Yê-su táq, máh ranáq Yê-su táq, ki tỡ bữn dũ choâiq nâi. Ki ma máh ŏ́c ma anhia khoiq sâng nâi, noau chĩc nâi ki pĩeiq lứq anhia noap ĩt. Yuaq parnai nâi la lứq samoât. Ki ma khân lứq hái ma tỡ bữn noap parnai Yiang, hái sa-âm tún puai parnai Yiang ki lứq lớp lứq yỗn dỡi tamoong hái, cớp la nâi la ŏ́c tỡ bữn kia ntrớu yỗn hái. Ki ma cũai aléq ma sa-âm puai parnai Yiang ki ntrớu kia? Nâi la ŏ́c parsốt lan pai la hái sa-âm cỡt pacái lứq ễn. Parnai Yiang pai khân lứq hái ma sa-âm ma puai parnai Yiang, ki ŏ́c sa-âm hái cỡt pacái cớp toâr chỗn. Cớp ntrớu ễn parnai Yiang pai? Hái têq ỡt tanoang o yáng moat Yiang Sursĩ. Yuaq parnai Yiang atỡng hái tâng Ti-mô-thê 2 pún 3, rana 16, parnai Yiang atỡng hái la dŏq sửa hái, dŏq catoaih hái, yỗn hái têq ỡt tanoang o yáng moat Yiang Sursĩ. Khân hái la sa-âm ma yoc ễ cỡt tanoang o yáng moat Yiang Sursĩ, ki cóq puai parnai Yiang. Ống cũai la bữn parnai Yiang noâng têq la bữn dỡi tamoong tanoang o choâng moat Yiang, cớp cũai ca tanoang o ki nâm têq bữn ŏ́c chuai amoong. Parnai Yiang pai la Yiang Sursĩ sẽ chuai amoong hái. Khân lứq hái ma sa-âm hỗiq, sa-âm tún puai parnai Yiang, ki Phau-lô pai nŏ́q? Cứq tỡ bữn pai Yiang Sursĩ chuai amoong anhia. Chắc chắn la Phau-lô pai raloaih lứq hái tỡ têq bữn ŏ́c chuai amoong, khân lứq hái sa-âm ma sa-âm hỗiq sâng. Ma hái sa-âm trên nền tảng la parnai Yiang. Parnai Yiang ki chính la Yiang Yê-su. Hái noap samoât Yiang Yê-su la parnai Yiang Sursĩ, cớp Yiang Yê-su la Yiang ca cuchĩt tang hái, cớp tamoong loah dŏq chuai hái, cớp tangái nâi hái noap samoât Yiang tamoong tâng hái. Cớp la parnai Yiang pai la Yiang Sursĩ chuai amoong hái, ĩn tâng câu gốc hái sâng tâng pún 1 rana 16 pai. Cũai aléq ca sa-âm samoât samơi parnai ki, lứq Yiang Sursĩ chuai amoong cũai ki, dâu lứq Yiang Sursĩ chuai amoong cũai tễ tỗp I-sarel, ntun ễn án chuai amoong cũai tỡ cỡn cũai I-sarel, la máh hái tangái nâi. Yiang chuai hái tangái nâi. Cỗ ngkíq la sễq Yiang, anhia cứq hái sa-âm puai parnai Yiang ki tỡ bữn khễ. Bữn cũai noau kêt hái. Noau kêt hái sa-âm puai parnai Yiang, táq lứq samoât puai parnai Yiang la noau kêt. Ki ma parnai Yiang pai bốn lứq khân lứq hái sa-âm puai parnai Yiang. Cớp tangái nâi bữn cũai noau pai hái sa-âm, la noau pai ntrớu? Anhia sa-âm puai đạo Mỹ. Tỡ bữn. Hái atỡng raloaih lứq yỗn alới, hái sa-âm tangái nâi la sa-âm puai parnai Yiang nâi. Hái sa-âm, sễm ai, tỡ cỡn hái sa-âm puai cũai aléq, ma sa-âm puai parnai Yiang nâi. Ki lứq samoât parnai Yiang têq chuai amoong hái, yuaq parnai Yiang la ŏ́c tamoong. Parnai Yiang la ŏ́c pĩeiq. Parnai Yiang la sana yỗn raviei hái. Cớp la parnai Yiang têq chuai yỗn hái têq sa-âm khâm khớc dŏq acoan cuang tangái ma Yiang Yê-su toâq dŏq chuai hái. Khân lứq cũai aléq ma rabán ŏ́c sa-âm tau toâq parsốt, Yiang Sursĩ chuai amoong. Ma cũai aléq ma carlũn loah, la samoât ĩn tâng Hê-brơ pai anhia carlũn loah, anhia táq loah máh ranáq tiaq, ki hái pứt ŏ́c chuai amoong. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai dũ náq anhia cớp catoaih dũ náq hái sa-âm noap samoât parnai Yiang, sa-âm puai parnai Yiang. Ống ki sâng, nheq parnai. Amen.